Kwellengesi gooni nuki, uleasi aidani shome. Engitosi gooni nuki, uleasi aidani shome. Kwellengosi some nuki, uleasi aidani shome. Engitosi gooni nuki, dumeasi aidani shome. Kona kesoki minda kesoma, weno dasi shuka kesoma, edinama some nume, gooni nume. Kona kesoki minda kesoma, weno dasi shuka kesoma, edinama some nume, gooni nume. Umma nuki, uleasi aidani shoke. Biba nuki, dumeasi aidani shoke. Uleasi gooni nuki, abishanga kokananki, some nuki, abishasi aidani shoke, dumeasi aidani shoke. Edinama some nume. Kullu, tam koda ami tami monga madagni same ku kodu. Naki men kote? Afiti ki misanute. Maida. Ai, kan kur kan ko gani mete. Be kish bi fash musha masi be. Enta na udgon kumuda. Ali tangal kono ki akala nuna. Enta mi kish sa num bab si ak sangal kono kumnina. Wa sha, tama imin kollanga. Shigi le kan be. Ene hene kama sana kino ka idan ka ngena. Ai min no. Galla kodanga. Abi tang dine ate tagmo kona itike. Namena tua ke kodenki. Kondo konda. Ai chigaba. Ishe na hiki. Ai dallu. Intin ke des kila bebo. Shaka to kana ko sho kargon dikalo skilama. Ai sho ko sho nan na kitim ka. Ai do. Mariyoma semendele dena si kenna mani. Kollu, idin na eno. Abire ni kish bibe ni ti urfe badak mo suna le. Amale na tike mna ki dena si shona ni baba. Ni tike ni ki dena. Amale? Ule alen duglan mai ninno. Wal kodin watili ga kish bib Mona Lisa. Abi shingin da igin tiya. Ki me dum shigin tene sa gamni masama. Aya, so kon ke dak nuwa. Ai tori nu dab sos na same ha kodin esi. Ai aku ikan. Awan ka sangat kali. Dan tagas no. Nabu biya. Idan ninne, idan ninne, kabu biya. Dan di pas sama na di sama. Kwellengesi gooni nuki, uleasi aidani shome. Engitosi gooni nuki, uleasi aidani shome. Kwellengosi some nuki, uleasi aidani shome. Engitosi gooni nuki, dumeasi aidani shome. Kona kesoki minda kesoma, weno dasi shuka kesoma, edinama some nume, gooni nume. Aya malle. Aine ni tamba dale na da gong shin firangon bes fet ka tori. Bunda ten kale hosia sa sabu na ko bunda tukan ka kele kan na him tama. Ai la kadla kodanga. Abok shina kanu numa. Ai tamsi ko dingo ke mutu bukano. Ashi ande. Ai, wida, tam si kodiño kame, mutubu karo nama. Ashi ande da kela, iya lan kuma. Wida, bu kodiño mutubu kame. Ai, takan ko sa ina, matu kana ni laki. Amalle ma ke lambe, tam mananti masi na utkudita ina, natu kana wamda. Gom. Samana muke. Dar maida kinapa na kusuma. Amin kulluma. Tagme ames tagma ngamde. Gogo de wade bu bian kan dama. Ukun nuda mela. Tama, mele na mel kesan nana. Ashinki. Adar mal tamak shana. Adre na konti kos mena shana. Dar kishes kosa san dandia. Wena bu de mesina anur fe kesis mana ngen ka. Samanat kasa. Tama kin kulata anan kuta fan min fan ke. Laut na shi mak shana. Abu lang humano, kish bibe ninti, wai fashe ninti ya. Awi nas kamas, dit na kumas me. Idin na yo mana bu koda ngam ko skul di malake. Yo na bu samanat kasa. Tagi madan ko sime. Nangkin kula to ni tafni medita. Abashi enna me manala. Dar ke bibe, ela bal be uga bal ko ano nanti gina ino na utabe. Wala bu tam dir shamshana. Aba la wetanga, enno ko suba ni gadi na zita, anga dame ma, nangkin kulo ka tuntak nikas ni febe dita. Kolu ko tanga. Awur bu biya, abin dual lama laka moki. Lagala ka kisha fokas mo ko sime, fokas fokadi an ki deman ko sime dia. Wena bu, abi sheno, arti din dita, dar kishe, kasal ko ena min de ko de. Kisha dita, amalle nana, anna duma so bil dita, lawa baya urfial ko ana si, bagat ni shome. Wala ban ko di anna, aken ang sheke ak mo rok mo na dikli, alde kon ko da mena kakadas ke kar ko tak na halte na imana. Ida betten makon tu mainam tamok maleki, bobo ko na madina de dita. Ai do, mau de an me ko binin dita. Ana na inam ma ni tab ka hikal na shana inam ma hiso. Itu ko di duri bi de kal na shama so na taro ta hina tu malom mana bu. Ana kai sha. Ki dewa na no. Na ma bishnen si ana iname na kanis ma. Ki dang bi de muna. Eme no ngulung ki selen kol ko shas mi ki shat lin buti. Bube etika na rasi. Artist kishano, kre mana fan ki as kishamende. Wena si dab kuma bishana, fan ki as kishano. Ai si, artist no kaunu taya, no koli dronga. Kre mana, wian kuyat no, no kulung shaki, ummin shana. Idoko doka meka buliana, fan ki asi. Nna kinti kima bishana, wala shka wende kibal kishana. Ummi mo bimo, ana menno, ana mena meno. Wena ne somanda, kasar skolan nimo. Kinti kima bishana, kaila no skolan ni, wana bu, na me bin dada. Jan ko da angsha shangal katu maka sama, alla besa. Galla orka ha hutke, wena di malin na bu binin na kin ko saska. An kasha, bide, wari. Kitam duminam be, an be an kam lebe. Ta, bai ma ta kusi boda ngame. Kita wari sun be. Ai mai damma, bai amme. Ai bai kinno, huna kita shonga da bala ma shona. Naina me mira toka. Ai mira toka. Tamta ara bishit no sima bu, aya. Artist sabban shana ma. Na ai mer sha kantina milaki. Ella ka usketno. An galla ko tanga. Tamma ke shara kan tu sharo mani. Pe mesu dana ko bi shara tamma ko tanga me. Ai keso mai to kalu tama ga abtun funguno. Ai ne no ban ni tati. Mai to shana ma. Engitsosi koninu ki, uleyasi aidan ishome. Kwelengotsi tomenuki, uleyasi aidan ishome. Engitsosi koninuki, tumeyasi aidan ishome. Kona kesoki minda kesoma, weno dasi shuka kesoma, etinama somenume koninume. Kona kesoki minda kesoma, we- An kafti koda ma. Koding en kabar ni kodi be. Koding na. Amale. Anat koding aini akit ni kami kalu tamen dabishi yasi. Ime ni me keso. Moma, kwauran, nanti ki kwauran ni kina wima. Bubiale kodi ana bishe te tak muka. Abishin ke dendrai fi andar kan ku katasma. Ai abishe dodi ka abishe atli din askiano. Abishe kishi bibe telagas kidar mana setuni. Uyuan sabbe ambe seya. Amallen kikidia. Ai nud kamal gonno. Tagmina oke. Kime kodi ebe dimena sini esma. Aya. Furdi kuram laksu. Kinike. Mukusub tama. Inan kami kaki dama. Idike bobe, kami kae dangi, abka nani tama. Aini ami dak sang ot mi mamkshaya. Ena amalle kos kuti keno kana ngamen kinu tangambe. Unu kor gimni mo ano kuti kema. Ma auri ni sa men pugadi. Madam, ite tadi kita no ati kita kan ki gadika. Oi. Kali shona ma. Binkile la. Kosha. Oi, auranna binkile lagash. Shiro taggi muti ginan kan gadi ngamma. Ane kolla. Yelle boge la kela kan digi an deno mena bigda. Ai ko beli. Ta kullu ga bin nalle ko ki absin hai dam yoka tamir musha gamba imra to gambe beli biya yo ila ga samda. Wena samene. E wen tu midinete aure mo kodno be. Wena ko kak dano ma yemonu ke. Wena gambe. Wena shogel da hasas kus mabsina. Ele. Ta? Nitike bde to? Ta ke. Darhanga darkiwa tu kode ko. O, ele. Aya, darkiwa, abisha miskina an diyan darkiwa ditta. Ebo, darkiwa na uli mu shamano, kal, kal, kal kutaki. Bat ko diye, o bin ko sa sam kula bu. Bubi kitaki. Tam dumalan, fash mo koskabria. Ashin dumal ko shuma mena. Ana kita. Ha? Uwa to. Sana be. Marhaba. Uwa nalo? Ai mo. Wallahi. Yallo. Maidong be. Maidong be. Ai kita no. Sulu are. Ai kiti. Bolle ya. Maidong goda. Ai kita no. Sulu are. Maidong be. Ai kita no. Shan goda. Abita. Ako sibna? Maidong be. Maidong be. Abita. Kabal shayda. Basho. Kabal shayda. Maidong be. Itito, Itito. Usu. Kiti sana? Ayo, kabasha. Ya, mama. Ini mana? Ini mana? Ay, hindi ka sana. Wallahi sanete no. Nabos na sanete no. Ange. Tamma kodi mabiya shabu yo bu kodi ka? Itinu ku ya abisha dira na ki kishi wet na kiana mo. Lawa, yala na kashi ni run be. Abo yana urufta kuman naut na shik dita. Kishi wibe sir meni so bar ko kale makal ko kale yana. Antar ko fek da goluli nim tag mano ko danga. Ay, kolla. Darka tamu uruf kuburke. Ay, darka ngashi da ki uruf na ko kolla. Koma ande wana bu biat ke bro kosko mi kishima. Be. No, kalas telefon ay ko bu na naso. Maida, yo. Hello? Bide? Wari maidok nu tabe? Aiket no? Maidok han kishot kite. Maidok ha? Maidok be? Aken ke? Alle tamma galla yo ki. Ita ano bu goding hes kita ho. Sana nina be wala ano goding be. Tagam kusi mila ke maida. Maida lel goding am. Kalas. Ishodi tadene. Maida kalas cha. Nana soma. Sana na ini kuya la kadar manas kama. Ay, okos be. Ay, maida no, bu no, ashida bu. Kano ba makin kada ga mashaki. Madinga amma, kodinga te. Asha bu koding yoni bidan dita, aban kodang shimi tang kidat lak na deng amma. Me mi gongko kaske mo. Koding etu yang adal kadar mana ma. Lakin dehe mi natuna so gana na ita kom koso. Eno kano kolla. Ashi ni meno kali kana kotu kushim yo kabu kedar ke bunno kuna kedno. Ais ken devi ka tro darka anga tama koful kofal kama yushis ke tama. Ay, kalas, nuku ma farag gadda. Ay, kalas, nana, kode tininga shamsa butasi abana, naiki, unu teo ko, shumar shina kana nunga mandi. Yaki de kabro, nana. Maida. Walin ken. Shiba, batura dar ko kasa didi kasma. Lun gele. Basha sa tama didi kasma dor dega. Iwani kana shirma fitsana ne lo kida bwamen. Wa ya no sima. Kide fitsersha. Manu de biya kala la ne hede ksha. Atama me langa dat kasu. Amsa siru ne kala ne kwa naska. Mam jala me kabiya ka bwamen iwana. Inga, sa didi ma benana. Ai, Lawan, ni fak no habibi. Amallekin me abishete mi kutugini masi galli iddi gaske. Itta minni moden at mi shi mena te mi kiana ninne menondi. Abi tingin al festik shkamin kason Lawan, kedain kaluk sha. O, Lawan, ante fash Lawan kina. Tagi mele kina mila kina nga buno kila me. Ele. Ante fash Lawan kina, tagi mele na men tamasa tagi iddi kina ba. Sana nga de bu me tagi tagi suda la. Kalas ena ini mining fak no. Sana ita ni ya galla si sasa. Aba amalleke ko dangele bu bie nana sasa ngama. Kalas, me na sanga mi tamasa tangkas kina suda na dun me tangkas tadi ngam. Ngadan ni ngamme ko. Kalas, kalas, kalas. Sa tangkas itu ka sabar. Mata me. Ngadan ni ngamme ko. Baik, kalas. Ai, sara ni sa question ula derin sha ko ngadung nuku he. Anu kollanga. Ibu koti aba manu ka bu. Bidela tu ba na osda. Kosho. Nanti ma kolla. Wa kun wada kita kolla maida mi jarbit kinti. Na me sunu me kollanga. Na ku sunu adita. Itu yele na nuda mendno. Ashkawa ila ke maida siya. Amen duma bini ne niat mai ne no. Maida siya ante kala na kollanga. Ai, minin tiki ashi ante ma, ishkida koti manke. It shima na koding dark shamsa patasi, mamen mo ko bini ya, ante kala na ma. Ite dark ne fitor ko wina no. Ye boy koding ano yella kasas kama. Ta, ye darkya te, na kala tangni shi mashi. Ai, koding ete, wai sana ito kadita, sigi darta, mai mai na meno. Wo shilaki, ante kala na ma. Lakin mashallah kollanga. Ani kikile koding amesi. Ama no ka bu, abishi de miskina, idar kiana, darka sh baba. Wana bikimena, nuko ala shana si, sir kidi. Aya, ko dab shadi to undar kiya ko. Ha, awal deh. Maidom be? الحمد لله. Aya. Abuna batno. Yala. Maidom be? Mas kidno? Sibna. Ati yang kidno? Kosho ba. Maidom be? Maido. Iya, kosho itu anke kagenda. Iya, kosho. Maido. Ha? Bismillah. Anke bide, kokele la kelang dashon tika sona. E kokele. Ai mura toka. Tika be bide, wari. Abuna ti miyo ankin, urfanga nuakin, wanganki bore nuke. Ai amni besa, enan ti mabu no tana si hename. Ama no kabu koma udmala binga benla. Idensi, doma budita, anga da bumme. Da ko shonki, abin kakana. Ide urfe kasida, urfangis manasi, amni dana komli namme. Ya, lawete, lawete keka. Ishi durfanga kos kishina laweta. Ida ben kinem det na fika lo bayan shina. Mana lawete yendela benak. Ama nambe? Ama nambe. Urfe ba nudukon be? Sani? Ai gedno? Maidam be? Ingedno? Maidam be? Ai gedno? Afti? Ingedno? Maidam be? Maidoke? Maidoke, ai gedno? Ingedno? Maksi benna kodete. Allah me ko salloke kale medita. Koshfoni an me kumaki. Ona, aima, adagena imshamilo ana ifto kena ilka inite nan diyan. Ta, gode ai ifto kalbe me. Koshfo. Me shani benangi. Ai kanima. Akin ke. Kodanga digin kot kinki manti gallelo aski kode telefonik mena ya anda dibugadi ne buda. Nano kode akudigina. Amalle kishana gera itiani nabadena le buda. Amalle, amalle. Amalle digin be. Amalle, amalle be. Kisuma na geranda. Atkeme da amalle ngusmena. Amalle. Etian mena alle buko. Kisuma gendera nan geram be. Shadia. Ishan kisha ya skia dagena ila, uya ila la. Kishume lante utkino. Waina kisharam maske kota ngatne bi. Na kela fana kali kina ya. Ma ya maso kale gadika. Maidno, me bal meshame. Kalas maida. Kale na ma. Maida. Ma faranga ma. Maida. Yabo. Yabo. Aigedno? Aiged sallun nu tantama. Tati jok fun koina no. Sallun nu fiti tabilo ala kai. Modi ni oguna ko gatti kan bisni ma. Ai, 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 min nulu no. Data. Tati jok fun no. Oina tabilo ala kai. Fiti kin sallun tabilo. Agada, agada, agada. O, agada lo. Kola, kola, kola. Tango ki kuma kana na ni na to yi mas. Ay. Aigedno, magshena. Aigedno? Maidokambe? Aigedno? Shonki, kideka sasana? Amalle muna. O, amalle, amar abu. Ki fash ke soge. Saske amme ko tikirke amme amalle. Amalle datel na sasana angibu aba nene de abu. Andra ko amalle na. Yamin na ko amalle na. Ninti ko numbe gerde ya. Ane gerde bara shimende. Welida. Shakete ya. Karuben de kalo nilama. Ubi, ubi ya. Nangera tangesi. Ana. Karfekno abkenne kete ya. Nana meso. Aken kamalle abri au yelle le godi ke mai tapu godi kadar mina si. Shon kalle number in lat ka sobu sha godi. Kanu kadar mina. Aba bisna kya khud gina. Ha? Ama number? Ai nut ki? Ebo, ai ka dina ki message ka sunu ya. Ai, min bolai de. Ai. Ki shanti ki mega mo ko du ki shwa. Alle bu, nanti ki na jini ko na tamadra. Ni gina bin kai. Ama akshe na mai to kam baka dan. Mai to kas. Ki de sho kas sana ma malle so da ba de no do ke kis ki no. No malle du ba si mai da bu kadar mi ke dina si. Na break so na, na ki mobile agna so na. Aba bisna, hadar na ini ki. Ai ki mi ke sana el ka so na ti ki. Ito ka kau das ma. Ai ka din ki message ka sunu ya ko. Ai ko na. Dada, ini ko yang linti kita. Awe nang kabar la so ko na ubi. Ito na ko, lagi yang ko. Ai kabar ko. Oena tignan. Afti ki misal kita bingin na uta wa oena. Sela si, galle lo aswang bingin na. So, oena, mani kaya na bali siya. Ada di galle, oena sa sa. Oena, bulu na ko so, oena. Kena no, ai kamni kain no, uti kini me, ngada ki ngalo kami, ka ngananta. E ma de da bang lu asin na me ki yang suko ba ka di yang to ano suko ka di. Maida, ka gaji na. Ai kam nin gaji no, Afrika kam dar ka. Ki ma ifna, ada gada na. Abang gada ini gada na, gada ko so, ki shuru bi man ke. Ai ka din ki bedum ka dulu na shebo. Ai ka le. Ai ka din shas ka so na. Ai, kau ita ma, kis bai ku biok mana. Ai, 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 ai. Ini ni gutaram sekali nama. Ai, kau indo kau ndita. Ai, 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 tamang ki buku ko manting kalau kita ini. Ai, kau ini nama kai ikan datang ke sini. Sendiri. Leda, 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 kau leda pun. Oh, ya, ada sini. Nati mabu atoda na iname urva kabano. Nasame nasi agade daunake ide kawangodi. Ila kasomeno kolita gotoma. Daming amai dota nikas ide nasi dagang gona kema. Ejimana ke awat bugoti, alaide na ke awat bugoti, kalengana ke enateli na mala, jo age ani same ki seleni ta mutu kuri ta pada kasoma, ai kateli. Jimma nake awa bugoti, walaide nake awa bugoti, kalenga nake ena tele nawala, jawabe ani same ki sele dita mutuku dita bada kasoma, ai katelino. Gale barela, walito kotoma, watike amebe, ingala kawino, oda bengo nama. Tere barela, walito kotoma, watike amebe, ingala kawino, oda bengo nama. Ena lanti mapu ato tana iname, ulfa kapalo, natame nati, akade taunake, ede kawangudi. Ila kasomeno, walito kotoma, daminga maidota, ani kasni denasi, ida kangona. Shongo tangkawa, keke tangkawa, daminga maidota, waringa sasota. Shongo tangkawa, keke tangkawa, daminga maidota, waringa sasota. Sola nintibe, wai, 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 kija nintibe, wai, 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 murfanga gike. Nonga nintibe, wai, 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 bida nintibe, wai, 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 murfanga gike. Jammi nintibe, wai, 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 mati nintibe, wai, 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 murfanga gike. Nati mapu, ato tana iname, urfa kabalo. Nasame nasi, agade daunake, ide kawangudi. Ila kasomeno, kolito kotoma, daminga maidota, nikasi denasi, dagango nakena. Ejima nake awa bugoti, walaide nake awa bugoti, kalenga nake ena tele namala, jawabe ani same ki sele dita mutuku dita bada kasoma, ai katelino. Ejima nake awa bugoti, walaide nake awa bugoti, kalenga nake ena tele nawala, jawabe ani same ki sele dita mutuku dita bada kasoma, ai katelino. Gale barela, walito kotoma, watike amebe, ingala kawino, oda bengo nama. Abai lauda. Teku ka butu ka sunda. Tere barela, walito kotoma, watike amebe, ingala kawino, oda bengo nama. Itke bono, nuti kuma oda ka. Ana gala kota. Kulande kulo kasi bawa di. Ela ni nang ni kimi kan. Kasi bare kore no ketal kus kapsi ni ni. Shongo tangkawa, keke tangkawa, daminga maidota, waringa sasota. Shongo tangkawa, keke tangkawa, daminga maidota, waringa sasota. Sola nintibe, wai, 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 kija nintibe, wai, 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 murfanga gike. Nonga nintibe, wai, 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 bida nintibe, wai, wai, wai. Ebo. Asho ani kishana ta, abish na ini ka sedu kuta ma, ani ka kishena abishia. Ade. E uida, de dame. Oi, no komida. Abai, bai, no, no, ai, mashallah, nana, zita. E, mo ina bigo atlit kitar ma. Wallahi, nu tokka nuku yo ina ki meka kunga kashi mano dabu. Kami fenga dina. Aita, aita, aita. Eda. Ata sugo dia na orega kunga na ba. O, nanti lagi gurung bai to ma. O, di ma. Bu Bu bela ngat fahim tama. Darming el lakshasi. Kat kem kala tam yena malle kim ko duk mi duk mi masi galle ke mam mande. Din galle na fan kena bu biya bukuna da mot fan pressure mot ke dia. Tam angkulat latin malle ko da. Lagal ka foga dit ko sim media. It fogas ki foga dian ko sum ko ade tabi lusha mano kit kena. Wena bu bingela malle kin ko sas ka. Tam angkulat a dume ala gogo dana sulumana koma bu gomu nasta men na soke. It dume ama na bu bahar ela. Wena bu tam angkulat dume ala gogo dana sulumana koma na was keso nasta men na soke. Dumang dina bi sangeten na gumate na gumatum tam yana sastena mami maso wena beke na bun sin aftat na solhen ke. Okto bin ko wena angkutum bele mo bu bena aftat kete. Wena bu bide. Tur to aikwa. Tam bu bingela fet ke kapus gogodi. Nikah ni dena si dagang gona kema. Ejimana ke awa bugoti, walaidena ke awa bugoti, kalengana ke enatelina mala, jawabe ani same ki seleni ta mutukuri ta pada kasoma, ai katelino. Ejimana ke awa bugoti, walaidena ke awa bugoti, kalengana ke enatelina mala, jawabe ani same ki seleni ta mutukuri ta pada kasoma, ai katelino. Gale barela, kolito kotoma, kotike amebe, ngala kawino, oda bengonama. Tere barela, kolito kotoma, kotike amebe, ngala kawino, oda bengonama. Ena nanti mabua tota na inamme, utua kabalo, natame nati, akade tauna ke, ede kawangudi. Ila ka somero, kolito kotoma, daminga mai dota, ani kasni dena si, ida gambona. Shongo tangkawa, keke tangkawa, daminga mai dota, waringa sa sota. Shongo tangkawa, keke tangkawa, daminga mai dota, waringa sa sota. Sora nintibe, wai, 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 kija nintibe, wai, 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 murfanga gike. Nonga nintibe, wai, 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 bida nintibe, wai, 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 murfanga gike. Jammi nintibe, wai, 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 mati nintibe, wai, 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 murfanga gike. Shongo tangkawa, keke tangkawa, daminga mai dota, waringa sa sota. Shongo tangkawa, keke tangkawa, daminga mai dota, waringa sa sota. Sora nintibe, wai, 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 kija nintibe, wai, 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 murfanga gike. Nongo nintibe, wai, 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 bida nintibe, wai, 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 murfanga gike. Jimma nintibe, wai, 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 mati nintibe, wai, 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 murfanga gike. Jimma nake, awa bugoti, walaide nake, awa murfanga gike. Nonga nintibe, wai, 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 bida nintibe, wai, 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 murfanga gike. Jammi nintibe, wai, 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 mati nintibe, wai, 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 murfanga gike. Shongo tangkawa, keke tangkawa, daminga mai dota, waringa sa sota. Shongo tangkawa, keke tangkawa, daminga mai dota, Gale barela, walito gotoma, watike amebe, ngala kawino, oda bengonama. Tere barela, walito gotoma, watike amebe, ngala kawino, oda bengonama. Ena nanti mabua tota na inambe, urfa kapalo, natame nati, akade taunake, ede kawangudi. Ila ka someno, walito gotoma, daminga maidota, ani kasngi denasi, ida gambona. Shongo tangkawa, keke tangkawa, daminga maidota, waringa sasota. Shongo tangkawa, keke tangkawa, daminga maidota, waringa sasota. Sora nintibe, wai, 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 kija nintibe, wai, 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 urfanga gike. Nonga nintibe, wai, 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 bida nintibe, wai, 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 urfanga gike. Jammi nintibe, wai, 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 mati nintibe, wai, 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 urfanga gike. O Abba, inike sikinne ma kode ka somasi, kide a aftat kite. Ashina Abba, urfanga tuku mabu kode maide salanna nula sainike. O name ma kodanga mi, aggo kala mi sami ki baya si maide mina buke batke pele. Aisisi, komana, angkatana, anna kailana, kaina me kasaki, kodin ete, koma helala, kalutanasi. Ide okodoka, abe mete, kokote alkishano, tagame ala, akotfe nashanasi, kulinani, name musamana me. Jammi nintibe, wai, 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 mati nintibe, wai, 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 urfanga gike. Shongo tangkawa, keke tangkawa, daminga maidota. Welenge si goni nuki, ulea si aidani shome. Engito si goni nuki, ulea si aidani shome. Welengo si some nuki, ulea si aidani shome. Engito si goni nuki, dumea si aidani shome. Kona ke soki minda ke soma, waino dasi shuka ke soma, edina ma some nume, goni nume. Kona ke soki minda ke soma, waino dasi shuka ke soma, edina ma some nume, goni nume. Uma nuki, ulea si aidani shoke. Biba nuki, dumea si aidani shoke. Ole si goni nuki, abishanga kokananki, some nuki, abisha si aidani shoke, dumea si aidani shoke. Edina ma some nume, goni nume. Edina ma.